O Mose an Egiptia. O čhilačo baro rej an Egipta kamas i celi tikni môrz čawen ano pani Nil te wicrel. O Moseskri dej katras peskro čawes ani kôrba, un čhiwas les mank ol bare patria bašo pani Nil. O baro rejeskri čej dikas o Moses an koj kôrba, un las les baš pesti. Hate was lo lakro čawo. O Mose was baro an Egipta, un te butren leskri menči pares un landawa. Jake kamas kowa o baro rej. O Dejwel penas, te lel o Mose len goti win. Jop čas klan lendi an ko tem Kanaan. Gowa tem das lenge o Dejwel.